Era lü, l'è 'ndacc dal barber, no? Dal barber e 'l dis: "Pensa bé ché, né? Perché gh'ó de 'ndà a Roma dal Papa." Lü al barber, che l'era sò amis, no? "Ma dì, 'ndét a Roma dal Papa? Ma 'ndét con chi?" "Andó coi viagi." "Ma sa fìdet té de 'ndà?" "Perché?" Lü: "Ma come él, lü, che l'è?" "E i m'à dit che l'è ü pullman Gran Turismo, gh'è sö aria condisionada, gh'è sö töt, l'è ü de chi bèi pullman. Töte le comodità." "Ma schèrzet?" el dis. "Ma só mé che chi pullman lé, a gh'è mia de punciai? Anche stato. Ma dì, dopo 'ndét indóe a durmì?" "Dove 'ndó a durmì? I m'à dit che l'è ün otel a 4 stelle." "Cos'è? A l'è 'ndo che i dörm i pelegrini, scüsem amò mé. Oh." E dopo 'l dis: "Cos'è che ta... ma sét mia, scüsem amò mé, ma dopo té pènset de 'ndà col Papa?" "Certo, i m'à dit che spète 'l Papa, perché fa la..." Manca. "Ta 'l vèdet col binocol, sö 'n sima a 'na finèstra, lontà, ta tóca purtà dré 'l binocol perché ta 'l vèdet mia." Adèle. Dopo, un po' scoraggiato, questo signore se n'è andato, no? Per forza. E l'è 'ndacc a fà la sta gita, dopo 15 dé 'l turna, al va amò dal barber. El gh'à dit al barber: "Com'éla 'ndada?" "A l'è mia stà come té m'é dìt té. Ma sét che 'l pullman, Madona, ma che bèl pullman, gh'era sö televisiù, gh'era sö frigobar, gh'era sö de töt, ü pullman, ma de lüsso, s' pödìa anche durmì, l'è ü pullman, ma bèl." "E dopo zó là ét durmìt indóe? Coi pelegrini?" "Hotel Sheraton, 5 stelle." Hotel Sheraton. "Oh, ma del bù? E 'l Papa?" "Ol Papa, cos'è? Ó üt la furtüna de èss dré ai transenne, no? El pasa 'l Papa lé denàcc. El vé lé denàcc, el m'arda a mé." "El t'arda a té?" "El m'arda a mé, el m'à anche parlat." Addirittura? "Sì, mi ha parlato." E che t'àl dit? "El m'à dicc issé: chi è chèl bambo che 'l t'à taiàt sö i chèi?"